Добрый день. Јакшылар, нӧкӧрлӧр! Кӧрӧр, мен бу ресторан Икеа. И бӱгӱн дезе мен толу сурактарды слерге, мениҥ подписчиктерим, мениҥ Telegram каналымда карууларды айдарга санадым. Лайфхак, кем Австрияда болуп турган. Бу мындый Икеа ресторанда, кӧрӧр, бу чекти кӧрӱп турган, бу бир сумма чека 1 евро 20, мындый кофе јакыдар аргалу. Бу кофе дезе винер меланж, сӱттӱ, бу кара кофе болор. Солуны мындый болор не: клиентский карточканы мынай заказывать этсе не, мында улуска дезе бу кофени абсолютно бесплатно уруп турган болор не. Ненеҥ улам мынай шведский концерн Икеа бесплатно уруп турган? Нениҥ учун дезе бу Икеаныҥ јанында камык студенческий кампустар бар, и университеттиҥ ишчилерине. Оноҥ таҥ эртен тура бу улус дезе 12 часка јетире мындый кофе ичер аргалу не. Вена ичинде, бу австрийский столицада, кофениҥ баазы 3 евро 60-наҥ ала 7 еврого јетире болуп турган, бир айактыҥ баазы не. Кошту баалу болор не. Вот. Је вот, эмди кофени ичип туруп, мен слерге куучындап берейин. Мениҥ подписчиктерим Telegram каналда ла Ютубта сурагылады: «Айдар Владимирович, ненеҥ улам слер Австрияны талдаганар и канай мында улус јадып турган?» Улус мында јакшы јадат, мен бойым керегинде айдып јадырым, иштеп турам, ӱренип турам университетте. Анаҥ ӱчинчи уже, тӧртинчи, вернее, высшее образование болор менде. Вот. И Игорь Асканаков, Улаганныҥ јиит уулы, озодо ол депутатка ӧдӧргӧ санаган болгон, санаама кирип туру, и ол ӧдӱп албаган. Ненеҥ улам Австрия? Сурак не, каруузы мындый болор не: австрийский медицинский система страхования, оноҥ социальный система кошту јакшы развитый болор мында. Ол тоодо иностранецтерге, мендий улустарга, олор кошту јаан јӧмӧлтӧ эдип турган, нениҥ учун дезе медицинада страховканы олор ӱзе тӧлӧгилеп јат, эм-тустаҥ баштайла, баштапкы кӱннеҥ ала, мен качан учуп келгем бейин не, Австрияда. Оноҥ дезе эм-тустарды ӱзе бергилеп јат, ӱзе операцияларды медицинский характер ӱзе олор тӧлӧгилеп јат не. Экинчизи, ӱредӱ мында балдарга, јаш детсадтаҥ баштайла школ, университет ӱзе јалы јогынаҥ болор не. Ӱчинчизи, мында уровень жизни, орустап айтса не, кошту бийик болор не. Оноҥ улам дезе мында ишјалдыҥ кеми, ӱредӱлӱ улустардыҥ не, айдып јадырым, 3,5 муҥ евронаҥ баштайла 10–15 еврого једип турган не. Тек кандый позицияда, кандый иш эдип турганы, бу улустаҥ база камаанду. Вот ондый кыскарта менде слерге ондый солундар. Мениҥ каналымга подписываться эдигер, Telegram канал ады дезе «Австрийский алтаец 2». И Ютубта бар, и ТикТокто не. Јакшы јӱрӱгер, јаан сабарды, как обычно, мынайда эдигер.